Anguîye, anguille. L'anguîye èst dèdja dins s'n-assiète. L'anguille est déjà dans son assiette. Ôzin, hameçon. I pèche avou in gros ôzin. Il pêche avec un gros hameçon. Aparèche, apparaître. Lèyèz-l' aparèche. Laissez-le apparaître. Fèyâbe, faisable. Èl mur èst fèyâbe. Le mur est faisable. Fèyeû, faiseur. C'è-st-in fèyeû d' misére. C'est un faiseur de misère. Gamin, fils. Ès' gamin djoûwe avou sès camarâdes. Son fils joue avec ses camarades. Apèrfondi, approfondir. I faut apèrfondi èl problème. Il faut approfondir le problème. Fichaud, rusé. Dji pinse qu'il èst fichaud. Je pense qu'il est rusé. Fiche, suppositoire. Faura li stitchî dès fiches. Faudra lui mettre des suppositoires. Aparince, apparence. Èl feume a ène aparince pôjêre. La femme a une apparence tranquille.